Anyang si ge danyu diobar angu lo tugung gamle chingse nge. Pori cho. Pori cho si Isaiah ge kitab luke. Raja Uja ge side anyang ho, Isor nyi raja dotam ho aujak humkum ku ho dope dube ngo ka ne. Mege iji konam ge jibar jituk he girja nam bungpeng ho chinyum pe ne. Mege aucher ho serap pe lalap lapke gu genya tula done. Lalap anyi legbe me jerne ne. Bulue aku asak arumam hala gogdong ne. Darek bu, darek bu, Yahweh Isor darek bu nge, mege yunam lo nge, hingpu hungto nge, gangda gangte malengam chinyum pe panyi. Buluge doku luke girja ge tergeng digap bu he bi ne. Hoge girja ho muk ke chinyum ne. Ho ngo bing ne, Ua, nga ge gungma nge, ngo riungri kubo. Ngo nabar takik ya bu e, ngo raja am katuku ne. Yahweh Sabot nyi katuku ne. Ho serap aku gune nga gulo jarlak ne. Mege alak lo eme mepo aku yugang luke naname sapkung lo sabang tula. Nga ge agamam huku mepo legbe me madak ne ne. Hoge bing ne, Kato, sukusi nage nabaram mesik nyi ne. Nage rimeram naha nyiku ne. Hoge nage papam aha jipaku ne. Ho ngo sarlo Isor ge sudenamam tepah ne, Hiam ngo pau tari ne? Hoge hie ngulugube engji tari ne? Ngo gyorek ne, Ngo si ke, ngam pau to. Pori sing. Pori sing si Korinth nyi gube Paul ge pui pota liki cho luke. Nga ge abang bor anyi berme tunglunga, nulam sija mangpah mudobe ngo bingpah tuso. Nga ge alpui tamsar namam, hoge nulu ge narak nam ham, hoge nulu ge hangkeng jak dakpe ge nam he, huku ge tugung pui luke nuluam rengpi kune, hebe ma bede nga ge tamsar nam jak ham nulu gagap la donya to, he malo nulu mangjing jingriam tukuba. Atuk chobe ngo atusu ge narak nam ham nulam jisik gari ne. He, Kristo ngulu ge pap gube sinyi ne hala tugung gamle bingdo. Meam liku ne, meam lom aloho terkur chamu ne, tugung gamle liki kube. Me Kaipas nyi katam sune, huku kokeng ho me 12 ajing bu tunglungam me katam sune, huku kokeng ho me abang bor anyi berme 500 gunyi atusuam katam ne. Huku tunglung luke tunggu ne donu ta kube siku jekam leti yagu ne sija goda be nyurula dohik do. Ho James nyi me atusu katam ne, hoge mege ajing bu tunglungam. Hoge malengam koyung konya be hapo yabu ngam me atusuam katam ne. Ajing bu maleng luke hanyung hanya bue ngo pa. Hoge ngo ajing bu hala guk dobe rima. He gube ngo Isor ge girja nyiam ming ne. Hebe kujekam ngo sija hugu su kujekam Isor ge anya aila chi luke ngo sija sibe rippa. Hoge mege agam anya nam he ririam ma. Hebe kujekam ngo bulu maleng luke hingter riga mam ribo ya ne. He ngo ma sujekam hebe ma bede nga lo Isor ge anya nge la aila chi dobu nge pa. He ngo sure ma bulu sure sam ngulu tamsar do hoge nulu mangjing do. Filo ge gamchare. Tugung pui. Luk ge liki kube dar tugung pui luke. Genesaret sele ge bariam lo Jisu ge dakdung ri ho Isor ge tugung gamcharam te tarine hala nyie meam nangting damnya pane. Hoge sepe anyi gu sele lo me kapa pane, hebe ma bede ngui nyi tunglunge sepe luke lingyu pane hoge bulu ge jalam harkak dongnya pane. Sepe aku gune lo, he Simon ge sepe nge, me gelek pane, hoge seriam kide luke anyo gu ado sele be jalek to hala meam bing pane. Hoge me doa pe pane, hoge sepe luke nyiam tamsar pane. Hoge me hidlo gyorium kune, Simon nyi me bing pane, Is ongrang jakku be teling to, hoge natung dube nage jalam kunglu to. Hoge meam Simon bingrek pane, Atu bua, ayu yupang lo ngulu jal kung ying pane, hoge nguya ma gu natung pane, hebe ma bede, nage agam gamcher luke, nga ge jalam ngo talak tari ne. Hoge hidlo bulue sibe rida, ngui ak jak gu jal lo natung nya pane, hoge bulu ge jal pujar rap rini, bulue asak sepe ge ajing tunglungam sekum dobe hato hala buluam alak hogyap nya pane, hoge bulue ha pane, hoge sepe ponyi lo bingpuk pakune, hebe la sepe nge is ongrang be holek rabda pane. Hebe ma bede hidlo Simon Peter ham kapa riho, Jisu ge lechu lo sibe binging la me bumpe pane, Filo nga, nga guluke angyu to, he gube ngo pap binger bu nyi nge pa. He nyi lo kam ngui derchum nyanam najik nam ham me la mege ajing tunglunge lamngak pe pane. Hoge hebe kalam lamngak pane Jebedi ge hu anyie, James la John bunye, hiye Simon ge ribam arum be ripane. Ho Simon nyi Jisu bing pane, Busu yo, sija guluke no nyiam natung tungdung tarikune. Hoge hidlo buluge sepeam seriam lo boling pakune, bulue lungki dadiam kayu pela meam angming ge pakune. Filo ge tugung pui nge.